Proses pembuatan tempat peramasan ampas sagu. Masa rumah anu bini bori? Ada ayam ini. Ini, lupa itu. Ada yang apa, celana putus lagi. Ibu boleh. Nana bari boy. Sa punya tu. Ini terlalu tinggi. Balo, antar tuh balik. Pau, kenapa we? We kan harus dulu tuh, dapat kenal. Orang. Tamu hera, aro, aro, aro. Iyo. Bisa. Bentar. Oke, bapak jangan sampai dia ke sini, dia tahu sampai dia menang langsung. Oh, dia pelaku baru dia nol. Tidak ada yang dia benar, dia nol. Pelanggar-pelanggar tadi. Pak. Pak. Jadi ya begitu. Kasih longgar-longgar supaya namanya mau bisa gitu. Apa dulu? Tunggu nanti coba. Buena. Terus ini, lain duduk ini. Ini tambah apa, enam? Ini, ini ada, ini boleh ada. Tapi ini. Wah, ini kan orang sendiri. Baru warnanya ban, ban baru warna.